Una cosita, ¿no? Parece un columpio sexual, ¿no? Esto seguro no. Vale, por mi parte no. Tú, Robert, este paso te iré mirando, ¿vale? Para ver, vale, vale, para ver tú cada cosilla. ¿Sabes tirar? Robert, ahí sale, pega, ahí pega. Tú ya le montas atrás. ¡Qué divertido! Además, con viento. Muy mal, porque tenemos flotadores. ¡Hostia!